Бунду дюэр хэсэ. Дюэр хэсэ? Лоча хэсэни, хэдени хэсэни. Нанай хэсэни. Эси лочади эгди хисангойсу? Да, лочади маня. Лочади маня. Ну, мэн долаи лочади. Мэн долаи и эмдэ-эмдэ, эмдэ-эмдэ. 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 Аха, хэдени. Тачавантын лочади хисангой. Пиктэди хэм лочади? Значит, хэдени отолиаси, лоча. Аха, а диасилсу? Диасилсу отоличи? Отоли. Эгдини уже, хай, тачавантын лочади хисангой. Сарису, тэй октябрь нанайди муйрэ биа? Октябрь? Муйрэ биа. Муйрэ биа, а, биани. Аха, а муйрэ. Онгбохан уже. Онгбохан? Онгбохан, балана онгбохан. А буэ школаду тачиочипу, это, нучи найва. Муйрэ биа. Эй биаду, там, ботамди хэм дуйси энэйчи. Индади, да? Хэм, хэм эй биадоани же? Хэм онгбохан биа гэрбусэл. А буэ эй биаду таоси дуэнтэчи... Ноябрь. А, ноябрь, да? А ноябрь хони? Ну, балана-то октябрь было. Ноябрь, конце. Ичэ биа. Ноябрь. А, ичэ биа, ичэ биа. Ноябрь уже раньше, балана, хэм дуйлэ бичин най. Ми мурчии, ичэ биа, тэй ноябрь биадоани хэм ичэйси дуэнтэду. А тэй хабдата аба, хэм тухэн. А тэй симата ещё ои. Симата ои. Ичэ биа. Эйду тул-тул балдису, Синдаду? Не, Муху, Муху, Муху. Муху балдихан. Балдихан, чаду балдихан, тотапи Искраду балдихан. Искраду. Тотапи, тотапи-мэ Синдаду балдихан. Тотапи-тани эуси дидюхэсу? Да. Сунду хадо сэ? Сунду? 79. Январьду 80. Доживём ещё. А тэй балдидячи. Гойдами-да. А, юбилей одини-тани. А тотапи-тани хони нанай хэсэвэни отолигохасу, сагохасу? Эниэ, ама? Эниэ, ама, дама был. Дама бичини? Да, 100 пулэмиэ балдихан. 100 сэ пулэмиэ балдихан. Дама? Дама. Насални-да аба очин. Балихани? Ну, ми нучидуи, Мухуду балдидои, Мангбоканчи элбусигуэни олбичин. Налади элгэчи, да. А, элгэчи. Эйду нанай хэсэдиэни отоли най хадо би, эйду, Синдаду? Уй са, би. Би? Би. А суэ мурчису, 10? Ну, би, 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 найсал би. А, 20, 30. 20, 30, 15? Сэчи? Аба, хадо най би? Нанай хэсэдиэни хисангой? Ну, 20-то би, наверно. 20 бини? 20, может. Даже пулэ, да, может быть. 20 пулэ, да? Ну. Пулэ. Пулэмиэ? Пулэмиэ, да. Эйду нанай хэсэвэни отоли, хисангой най би? Би, би, нанай хэсэни. Отоли, хисангоаси. Отоли, хисангоаси хадо най? Ну, мэн долари-то хисангоми-то мутэй. Мэн долари. А, хисангоаси най. А сумбиэ отоли, тотапи хисангоаси. Хисангоаси. Наондёан гурун отолиаси. А сагди гурун-то хэм отоли. Хэм отоли. А тэй най бини, тэй сумбиэ отоли, тотами хисангоаси? Бини тамача най? Уй са. Ми пиктэи Андрей, буйкин. Ага. Отоли, буэ ундивэпу. Ага. Уми мутэси, отоли. Уми мутэси, ага. Бичин. Вот тэй Андрей-мат би найсал би? Би, отоли. Бингоани, поактани би, поактани. А, поактани. Поактани отоли. Но ои уже. Тэй отоли гурунсэл. Ундивэпу отоли, ага, а мэнэ хисангоми мутэси. А, туй. Ну, хадо-да би тэй найсал? Уй са, хадо, хадо-да би. 40-дэ би? Аба. Аба, ои, ои. Эси, хай, почти мутэй отолиаси гурунсэл. Ну, наондёан гурунсэл хэм отолиаси уже. А наондёан — это 50 сэ, да? Аба. Нучилэ би? Ну, нучилэ би. 50 сэду би уже отоли. Отоли. Отоли, 50 сэду би гурунсэл. Эйду нучикэндюэн нанай хэсэвэни отоличи? Нанай хэсэвэни отоличи, нанай хэсэвэни отоличи? Нучикэн, нучи гурунсэл. Нучи гурунсэл? Отолиаси. Аба? Школа-то учит немножко там. Эси поани училэй гурунсэл эгди хэсэвэ отолиаси же, хангиси унди совсем. Хангиси. Тэй учебникэду, думаю, дангсаду-мат, ну, поани нирукту? Поани хангиси бини совсем. Холай, туй гусэрэй. Ну, ага, поани совсем хангиси бини. Ага. А сунду улэн хисангой най би? Эйду? Эйду. Все би, биэлтэни. Аба, ми сарасимби, суэ-дэ эйду балдими сарису-тани. Одинаково всё равно. Сагдила би гурунсэл хэм отоли-тани. Ну, сагдила би. А сунду сагдила эйду балдичи разве? Эйду би? Синдаду. Синдаду, если хэдени взять, я самый старый, чу сагди. А Маякаду Володя. А суэ эйкэсу? Зятини, да? Ага, суэ эйкэсу. Эйкэи. И нёани эдини, нёани эдини. А нёани конго, нёани хисангоми-да мутэй, ми мутэсимби. Галя-то улэн отоли. Галя улэн отоли. Тотапи-тани тул-тул лочадай. А ми мурчии, Вася ичэми лочадайни. А минди гэсэ тэри осини, дюэни, нёани нанайди маня хисангой. Ага. А буэ-тэни хисангой, поалдоани лоча хэсэни, хэдени хэсэни, камор хисангой. А суэ нанайди хисангойвасу гой най хони мурчини? Уй са. А хайва хисангойчи, суэ нанай хэсэдиэни хисангойвасу, мэн долаи? Мэн долари, изредка. Хай-да хэсэвэни ундичи? Эмдэ-эмдэ. Эмдэ-эмдэ. А так-то лочади маня хисангой. Тачихан-тани уже, лочади хисангой. Это лоча как родной язык. Буэ-дэ школаду дёбоми, аба, буэ школаду дёбоми классаду, нучи гурунди нанай хэсэдиэни хисангой. Гэ, эм айнганиа тачиочихан нёамбачи, эй айнганиа ичэи-тэни улэлэ очи, хэм отоли. А гой, тэй гой, тэй Найхиндиа дичини. Хал-хал тэсини, хал-хал тэсини. Даду хэдени тэй эгди. Хай эгди? Ну, эгди? Буйкин. Эйду лоча эгди. Эйду? Синдаду. Лоча эгди. Нанай ои. Даду... А, да, хэдени. Тэй нучикэндюэн хэм отолиаси бичини. Эси нянга отолилогохан. Эм айнганиа тачиочихапу. Нянга-гу отоли, тэй: «Павава якчио, уйкэвэ нихэлиу». Улэн тачиочиси-та, улэн тачиочиси-та. Да. Бусэсипу-тэни. Бусэсису. Ага. А тут такое написано, я даже не могу читать. Ми нирухэмби. Ну, нанай хэсэвэни. Нанай, вот это мне, нанай хэсэвэ. Нанай хэсэвэни отолиаси найсал. Насаптон ана холайни. Отоли найсалба хони мурчичи? Ага. Нанай хэсэвэни отолиаси найсал отоли найсалба хони мурчичи? Хони мурчичи? Просто упущенное время у них. Завидуют, хони ундэрини? Алакисичи. Алакисини. Хай алакисира? Хай алакисира? Лоча хэсэдиэни хэм тачихан, тачихан. Сунди лоча хэсэдиэни хисангойчи гой най? Лочади маня? Лочади маня хисангой-тани. Лочади маня хэмтуни хисангойчи. Мэн долари и то лочади маня хисангойчи. Тачихан-тани. Ага, тут эмдэ. Суэ пиктэсэл гэлэйчи нанай хэсэвэни? Нянга тачиочисини. А тэй, как внуки, как говорят? Омол? Омол. Омол, да. А суэ, сунди пулси? Артём, Артём, ты уж маленький. Омолсу гэлэйчи нанай хэсэвэни? Хисангой нянга, мэдэси поалдоани. Мэдэси? Мэдэси поани. Поани хэсэвэ мэдэси. А тэй дама, даня саричи? Уй са, омгой бидерэ-тэни, омгой. Омгоасигоа тул-тул хисангори гэлэйни-тэни. Как-нибудь. А так омгой-тани. Эй ихонду нанай хэсэвэни тачиочими ая? Эй ихонду бини най? Би, это Леонидовна. А, нёани. Нёани, она учит. А суэ тачиочими мутэйсу? Хайва? Васява, мимбивэ. Хони тачиочи... А тэй сумбивэ тул-тул досодими, буэ улэлэ хисангодяпу. Всё, суэ лучше разговариваете. Да, хай лучше. Чу улэн. Синданкан гэлэйни тэй нанай хэсэвэни. Хаоси? Суэ-тэ тул-тул хисангой, тачиси-гоа. Буэ тачипу, тачиси-гоа. А вот мало. Ои хисангой. А тэй наондёани, синданкан, тэй нанай хэсэвэни гэлэй осини, хайду тачиочиори? Хайду тачиочиори? Школачи? Ну, урэхэн. Тотапи-тани хаоси энэури нанай хэсэвэни тачиочими? Сунчи, тэй... Аба. Хайду тачиочиори? Буэ, ми диаи, там диасилби, буэ-тэни это дёгду там чай пить, тала сиари, сиами там нанайди хисангойпу. Суэ нанай хэсэдиэни хайва холайсу, досодису? Аба? Аба. Хамачава-да? Дяримба? Балана. Аба, хал, не знаю. Если я-то не пел бы, другое дело. Аба, най дяривани. Най дяривани. Най дяривани хисангой, а когда дяридоачи, поани хэсэвэ отоливадаси. Поактани, а хайми? Поактани дяривачи улэлэ отоливаси. А таду ансамбльду, суэ Синда ансамбльду улэн дяричи. Те нормально. Там илан эйкэ-нэу, вот илани таоси пулсичи. Это Лиля, ага. Валерия. Ага. И тоже была Лариса. Ага, илан. Албан хайва тайни нанай хэсэвэни хорими? Как? Албан. Власть? Албан. Власть? Гиан. Да. Гиан. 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 А тэй гиан хайва тайни тэй нанай хэсэвэни хорими? Несерьёзно, не. Так особо. Хэдени хэсэвэни хэм омгохан, хэм балана. Уй, уй? Суэ? Да. Ага. Хай омгора? Поани хэсэсэлбэ омгохан-та уже. Аба, хай омгора? Ми пулсидуи улэн хисангойсу. Только это встречаете лочади, а потом-то там-то всё равно нанайди маня-та. Хисангоми тачилори-тани. Тачилори, да, тачилори там, ёнди. Ну. Ёнди, нанайди маня хисангоми. А суэ сарису тамача хэсэвэ? Партер? Эрга. Эрга. Эрга? Эрга, знаю. А, да? Эрга — это там... Это балана эрга был. Специально был, это сетки-то не рыбачили балана, неводом. По косе эрга был. А, невод — адоли. Это адоли. Адоли. Большой. Даи адоли, даи адоли. А, да, адоли. По косе. Тонь, тонь, нанай хэсэдиэни... Эрга. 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 Тонь тоже. Вот Найхин, Даерга, вот по-нанайски даи эрга. Большая тонь. А, даи эрга. Вот на русский лад сделали Даерга. Ага. А по-нанайски даи эрга. Большая тонь. Ми эчиэ сараи. Даи эрга. Ага. Лу мама у нас тоже, нанайцы жили, вон там протока на Амуре есть. Лулама или Лулами? Не, хэдени-то Лу мама, ага. Это на русский лад Лумами сделали. Это бабка Лу жила, по-моему, Лу мама. Лу мама? Лу мама там жила вместе, наверное. Халани Лу бичини. Ну, Лу. Лу. А, никан? Никан эгди бичини тэй. А суэ ичэхэсу, нучи бидуи, никансалба эйду? Не, аба, уже этот, в 30-х годах же их же выгнали. Нёамбачи хэм пунгнэгухэчи. Ну, вот в 30-х годах, когда вот... А тэй 33-чиа айнганиду тэй гаолянсалба хэм Средняя Азиячи. Ну, Узбекистанчи. Ама, эни эйкэни, никан эдини мэнди забирает, она вместе с ним уехала. А, энухэни? Ну. Эдиди. Ну, не знаю, живые или нет.